Kethia antu betu ba Buuri constituency, aria kwi gwakwa, na Meru yetu yonthe, Meru County, na larger Meru, kuma Thuchi mwanka Tunyiri, na kinya Akenya be bonthe. Kiuria kiria ndorua mantu ja voter registration, mbuga babaingi betu ibonete report iria ciumite, ikuuga kiri out of the 6 million baria IEBC irabangite kuregister kura injeru, baria bakinyitie age ya kujukia kura, na baria baumire cukuru after registration iria ithitue, barombire kwona aki kura 800,000, 800,000. Iu ni kura inini mono, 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 mono. Na antu betu babethi mono ibaria bara irigiri ba register, baria baingi mono batirigistite, na sababu iria irio ibaritie, antu babethi ibaritie, kwatuika kwina kiria gigwitwa vote apathy. Vote apathy ija kwithirwa bau bakwirwa bajukie kura, batikwona maana ja kujukia kura, nontu ayuthi babaingi, of course, ayuthi ibathomete bonthe, either bathiritie form 4, bangi be university, kwou ayuthi bonthe ibathomete. Nae ayuth iboteka bakoona Kenya kura ewe iti, uti value, iti matter. Aringa na aria akuringa, baria bakwenda batonya ibo batonya. Kura kwiwa. Atongeria kwithirwa be corrupt. Na inya beta na aria bati ubatethia. Batega atongeria baba batwire kwi bakwona thina iria itwire, iria bakuga ba solve, nocio itu, nocio batwire kuga ba solve na iriku. Nandi muyuthi ageria ku reason, akonaga akwairue na iki atumia kuga kura eji atimijukia. Indi inkwenda kwerenca muyuthi uju, nkimwonagia atiri, buu jau jonthe ijama, jau ijama nontu Kenya oringa kura, ikaiwa, ima, ogeria okuthura atongeria baria batonya inya ti baria okwenda. Jau jonthe, bo bakeja na mbeca bagure kura, nandi jau jonthe i correct muyuth. Indi, naagwe uria akuringa kura, uria akuringa kura oringa, nandi ugwitonyia mutegone jumunene nkuruki. No kaba ukethirwa wi nio, ukethirwa ukiringa kura, ugacoka ukathingata gituo bukarigiria kura ciwa. No kethirwa kaba ukarigiria kura iria, kinya uria ukwenda kuia ageria kuia, akethirwa cienu icingire ikarema. No kaba bukerekerie mutongeria uria ukwona nu mwega, kinya ethirwa omba kuria ukuruka narua, omba kugia ka hope agakuruka ruju. Na no atindikirwe tu akuruka nontu inya Murungu ari o. Kwou ndira youth bonthe, namba iu yonthe, out of 6 million gwatuika 5.2 iria irategeti ni itigi. Iu ithirwa i danger nene mono mono, na antu baria bakwenda gwikia Kenya kuthuku bamikia tu. Indi 5 million iu ikajukia kura, umenye no i change, no i change mantu. Nontu muyuthi kiria akwenda arenda development. Muyuthi kiria akwenda arenda ekirwe infrastructure. Muyuthi kiria akwenda arenda kwithirwa kwina communication sawasawa. Kenda omba kwenda kuita biashara ewe kidogo agaita. Enda ku communicate inya na Ulaya aka communicate. So, muyuthi tumeni twinthe, ntuku itigere itu ndabwerenje, iu itigere, withirwa wina kura nontu wina kura ti umwe na ukiringa gituma na aria wi wenka na kanyua. Kura imwe, muntu wina kura imwe akurukite antu 10 bakuringa ituma na aria. Na nkibwira uu, kauni ndi muntu utwire gucua giti ki kia mujumbe miaka 15. Na ntanoga nontu imbitikitie ntuku imwe Murungu akaringa kiama, atege nkoro yakwa na atume antu ije favor, na antu nyobo ibamenya mpara na thai ibambiji, na ria ringi mbatongerie na bone, nani nthithie kiria giatumite mpenda kwithirwa ndi utongeriene bu, beje bagunike. Kwou inkwira youth bonthe, ona kwina vote apathy, ona kwina mantu jamaingi jotuma buuga butijukia kura. Ciumiendi bwite bugarure mathuganio kidogo, bujukie kura, antu a withirwa kizingiti kiu agiukuingira, ugitumire the stepping stone. Ukinye au, uthunguthe. Ndaraca iu iri au, umitumire antu uremwa gukuruka mu youth. Na antu bangi bonthe baria bajukie kura, inkubera bajukie kura, nontu iu nio silaha. Iu nio silaha ukarwa nio, ti igita rionthe kura ikaiwa, o uria tugwita no igeta ciikabairwa, na nou amba bugeta bwinyia. Number two, after ujukia kura, kura iji i silaha. Silaha itumairwa, no itumirwa bwega, kana igatumirwa buthuku, kana ikarega gutumirwa buru. Nontu no ujukie kura, no ukarega gwita kuringa kura. Nandi, silaha iu itiatumirwa. No ujukie kura, weta ukaringa buthuku, silaha iu igutumirwa mbaya. Tuge ukunenkerwa, maybe ukumbribe, unenkerwa tubeca kidogo, ka weta ugurirwa, maybe nchobi, ka inya gintu, inya kiria ugurirwa, weta uringa kura, naria utikubuiri kuringa. Gwikinya mieri ing'ana una, nwambirie kulalamika, MP uria twina atu ututethia, anga, na no gwe ugitire atia? Nontu bwa gutumira silaha ii buthuku. Kwou, geria umitumire bubwega na umitumira bubwega, ko ukatukunura metho na matu, na all the senses cionthe uirugurire, kenda uthikire atongeria bonthe. Bonthe ubathikire. Actually, ugeeta kuringa, you know, kuringa ituma uremwa kuthikira uria bakuuga. Kwambiria MCA, MCA muthikire bwega. Kwambiria giti giakwa kiria ngucwaa kia MP o Buri na inya MP o bangi, bathikire, bubathikire buru, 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 wigue ni atia bakuuga, no uthikira muntu wamutega nukwaria. Nontu omba kwithirwa uria akwaria ni opposite na uria akari, ukamenya nuu. Baria barari ku, baria baturaa batongeretie, nwona ngugi iria cionthe iria baugire bathithia, barathithia kana batathithia. Nandi kethira muntu okara miaka 5 augire akathithia, atathithia inya bumwe. Uu nandi inya akauga akathithia, nubuiri umunjanji au wamuthiriria au. Ukamenya uju i muntu okwija kwaragia urongo tu. Kethirwa miaka 5 tigu urathithia ri, mujumbe o Buri. Ine atia ungi ukathithia, kinya ukanenkerwa miaka 50, uthithia mbio. Kwou uu wa mu write off. Gwitia ki senator, gwitia ki governor, gwitia inya presidential candidates. Weja wabathikira, wathikira ukaigua muntu uu ethirwa agaikia Kenya bwega, nontu o inya wi Miru uri o Kenya o tu. Na Kenya uria igaikua, ikua buthuku, inya gwe ukethirwa uri o ku tu. Gwakara aja nae tukua maisha ija ijomi ki Mukenya wonthe, jariumire inya uguo jakuumira ku. Lakini kwi mutongeria umba kwija, akara ja riria Obama ejire America, uria ethirwa antu bena batina hope, abakamata abaikia ungi. Na antu ma America hope, agia hope, na antu inya uchumi ya America ya itia. Kana ja uria Kibaki ejire aja, eja, ajukia uchumi yetu, ethirwa uchumi iinyiritue buru, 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 uti muntu inya ukwaria, antu ikurira aki, eja abokiria angi gwatuika maisha ja Mukenya jakuutha. Na antu bagwitia level ingi, na inya bauma arome ibathomere na jau jangi jonthe. So, Mumiru, inkwenda mono, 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 uthikira, uthikira buru, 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 kenda umba gutara atongeria, nontu mutongeria no utumaa tugeta mbere. Ngavana uria tukethirwa twinwe, agatuma twite mbere, kana twite nyuma. Senator uria twinwe, agatuma twite mbere, kana twite nyuma, kuringana nuu. Still MP. Ndethirwa ndi MP o Buri nkabaikia Canaan. Na ti Canaan ii cia kwija kwarirua na, ikuukiria muntu wonthe kuringana na aria ari na resource iria twi nacio na iria tuumba kureta na uria tuumba ku add value. Kethirwa i mkulima gwetu, you know, kethirwa i barabara tu, na aria ithitwe na itithithitue tuirekebishe, kethirwa i maendeleo jangi, kethirwa i cukuru, kethirwa i cibitari, jau jonthe jetegairwa na ndaraca na ni atia tuumba kuuma tugeeta mbere? Ni atia tuumba gutumira resource iria twi nacio itusurroundite baatwi turi antu ba Buri na twi Miru? Kiu kio nkwenda kubwira antu betu, nikenda igiita riri ria kuura ritikeeje kuura utheri. Twathiria kuringa kuura, tutigwa twirira kairi, twambiria kurira kairi miaka 5, alafu nandi eja twinyangia kairi, twambiria kurira miaka ingi 5. Na antu betu ingwitikia bwanthikira, youth, na antu babethi baria bajukitie kuura, bajukia kuura kabisa. Uu ndaburomba ingwitikia bukaigua, na bwajukia kuura na baria bakujukia na baria batwire nacio nabo bombe kucierekeria bwega kenda ciithirwa cii valuable votes, na kenda iga transform maisha jetu ja naarua na ja vizazi biria bigaciarwa, nchiara cietu, aana betu na aana ba aana betu, bombe kwithirwa bena maisha jamega nontu bwa kuura iria tukaringa, tarehe 9 mweri jwa August 2022.